ဢၵျၢင်ႉမဵဝ်းလႂ် ၵမ်းၵမ်းႁႂ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၽိတ်းမေႃးၵၼ်။ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းၶူပ်းမဵဝ်းလႂ် တေႁဵတ်းႁႂ်ႈဢသၢၵ်ႈၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ လႆႈလူမ်ႉလူင်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၼုမ်ႇႁၢႆးၸၢႆးယိင်း ဢူၺ်းၵေႃႉ တီႈၼပ်ႉယမ် ႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ တၢင်းၶိုၼ်းသူး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇမျၢတ်ႈလႄႈသုင်သုတ်း ပုၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းၸွမ်းၵၼ် ၼႂ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၶွင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇမျၢတ်ႈသုင်သုတ်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ပုတ်ႈပဵၼ်ႇ ပုၼ်ႈဢသၢၵ်ႈမႂ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ယွၼ်းႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် တႅမ်ႈၶွမ်းမႅၼ်ႉ ၵႂၢမ်းထၢမ် တဵၵ်းထုၵ်ႇၸႂ် တဵၵ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ တဵၵ်းၸပ်းၸွမ်း ၽဵတ်ႉႁၵ်ႉတႆးၶွင်ႁဝ်းၶႃႈဝႆႉ ပုၼ်ႈတႃႇတေပဵၼ်ဢဵၼ်ႁႅင်း ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ သိုပ်ႇၵႂႃႇထႅင်ႈတၢင်းၼႃႈ ၵူၺ်းမူၵႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်မႂ်ႇမႂ်ႇ ဢၼ်တေမႃးထႅင်ႈတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေတူၺ်းၼႂ်းသမ်ႇမႃႇၵျၢမ်းလိၵ်ႈၶွင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇမျၢတ်ႈသုင်သုတ်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် ဢေးၽေႇ ၶေႃႈယႂ်ႇ 4 ၶေႃႈလဵၵ်ႉ 22။ ပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၸုၼ်ႉပႅတ်ႈဢၵျၢင်ႉ တူဝ်ၵဝ်ႇသူ ဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်း ဢၼ်ဝႃႈ ဢၵျၢင်ႉၵဝ်ႇသူ ဢၼ်ၸၢင်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈသူလူႉလႅဝ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸႂ်လေႃးၽ ပႅတ်ႉလႅၼ်ၼၼ်ႉတႃႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ သမ်ႇမႃႇၵျၢမ်းလိၵ်ႈၶွင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇမျၢတ်ႈသုင်သုတ်း လႆႈလၢတ်ႈၼႄႁဝ်းၶႃႈဝႆႉ ၸႅင်ႈလႅင်းလီၼႃႇၶႃႈ။ ႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ပေႇပႅတ်ႈလႄႈ ၸုၼ်ႉပႅတ်ႈ ဢၵျၢင်ႉဢၼ်ၵဝ်ႇ တီႈဢၼ်ႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၶႃႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းလႄႈ လႆႈလူႉလႅဝ် ၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေလၢတ်ႈလွင်ႈ သိုပ်ႇပိုၼ်း ၼူၵ်ႉဢိၼ်ႇသီႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၼူၵ်ႉႁုင်ႉလူင် တီႈႁဝ်းၶႃႈႁၼ်မၼ်း ဝိၼ်ၵျႃႉၶႅၼ်ႇၼႃႇ ဝိၼ်လႆႈသုင်ၼႃႇ လႅၼ်ႈလႆႈလႅၼ်ႈလီၼႃႇ ႁႃယိူဝ်ႇၵႂႃႇယဵပ်ႉၵိၼ် ဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၵျႃႉၶႅၼ်ႇၼႃႇ ၼႆၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၼူၵ်ႉႁုင်ႉလူင်ၼႆႉ မၼ်းလႆႈမီးဢသၢၵ်ႈမၼ်းယူႇ 70 ပီတဵမ်တဵမ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈဢသၢၵ်ႈၶွင်မၼ်း ႁွတ်ႈထိုင် 40 ပီတဵမ်တဵမ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႂ်းၽဝႃႉၸူဝ်ႈတႃႇဢသၢၵ်ႈၶွင်မၼ်းၼႆႉ မၼ်းလႆႈႁူပ်ႉထူပ်းတင်းတုၵ်ႉၶ ယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၶၢၼ်ၸႂ် ဢၼ်ယႂ်ႇလူင်တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵၢပ်ႇသူပ်းၶွင်မၼ်း မၼ်းယၢဝ်းၼႃႇပူၼ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇမၼ်းတေၵႂႃႇၶူပ်းၵႂႃႇၵၢပ်ႇၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်။ ၼဵပ်ႉတိၼ်ၶွင်မၼ်းၼႆႉ မၼ်းယၢဝ်းၼႃႇပူၼ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇမၼ်းတေၵႂႃႇယဵပ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉ။ ပိၵ်ႇၶွင်မၼ်း ၶူၼ်ၶွင်မၼ်းၵေႃႈ ၼႃႁႅင်းၼႃႇ ယၢဝ်းႁႅင်းၼႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇမၼ်းတေဝိၼ်လႆႈသုင်။ မၼ်းပဵၼ်ဢမ်ႇလႆႈယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႂ်းၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းတုၵ်ႉၶ မၼ်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၶၢၼ်ၸႂ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ မၼ်းမီးတၢင်းလိူၵ်ႈယူႇသွင်တၢင်း။ ၼိုင်ႈ ယူႇၶၢမ်ႇဢိုပ်းၶၢမ်ႇယႅၵ်ႈသေလႄႈ ပႂ်ႉဝၼ်းတၢႆ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၼဵပ်ႉတိၼ်ၶွင်မၼ်းၼႆႉ ပၢတ်ႇၶေႃးတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတၢႆ။ သွင် မၼ်းလူဝ်ႇလႆႈ ဢဝ်ၶူၼ်ၶွင်မၼ်း ၼဵပ်ႉၶွင်မၼ်း ၵၢပ်ႇသူပ်းၶွင်မၼ်းၼႆႉ ဢဝ်ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈတင်းသဵင်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇမၼ်းတေလႆႈမီးဢသၢၵ်ႈ သိုပ်ႇၵႂႃႇထႅင်ႈ 30 ပီၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၼူၵ်ႉႁုင်ႉလူင်တူဝ်ၼႆႉဢႃႈ မၼ်းလိူၵ်ႈတၢင်းတီႈသွင်ၶႃႈ။ မၼ်းဝိၼ်ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇၼိူဝ်မၢၵ်ႇႁိၼ် ၽင်ႇႁိုၵ်ႉလူင်လူင်သေလႄႈ ဢဝ်သူပ်းၶွင်မၼ်းၼႆႉ ၽတ်ႉသႂ်ႇ ၽတ်ႉသႂ်ႇ ၽတ်ႉသႂ်ႇမၢၵ်ႇႁိၼ် ၵမ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈ ၵမ်းၼိုင်ႈယဝ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈ။ မိူဝ်ႈၵၢပ်ႇသူပ်းၶွင်မၼ်းၼႆႉ လႆႈလုတ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈၵႂႃႇႁႃတီႈမၢၵ်ႇႁိၼ်မီးႁူးၼၼ်ႉၶႃႈ။ မၼ်းဢဝ်ၼဵပ်ႉတိၼ်ၶွင်မၼ်းၼႆႉ သႂ်ႇလူင်းၵႂႃႇၼႂ်းငိူပ်ႈမၢၵ်ႇႁိၼ် ၼႂ်းႁူးမၢၵ်ႇႁိၼ်သေလႄႈ မၼ်းႁၵ်းဢွၵ်ႇၵမ်းဢၼ် ၵမ်းဢၼ်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်းပူၼ်ႉၵႂႃႇ ၵၢပ်ႇသူပ်းမႂ်ႇၶွင်မၼ်းၵေႃႈဢွၵ်ႇမႃး။ ၵမ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈဢဝ်သူပ်းၶွင်မၼ်းသေလႄႈ ၵၢပ်ႇထူၺ်ၶူၼ်ၶွင်မၼ်းဢွၵ်ႇ ၵမ်းသဵၼ်ႈ ၵမ်းသဵၼ်ႈ ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၶႃႈ။ ၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈၸဵပ်းမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် မိူဝ်ႈၶဵဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းဝၢင်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မိူဝ်ႈၶဵဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈႁၵ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေၸဵပ်းၼႃႇ တုၵ်ႉၶၼႃႇ ယၢပ်ႇၼႃႇ ၵိၼ်သင်ၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼဵပ်ႉတိၼ်ၼဵပ်ႉမိုဝ်းၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ သိၵ်ႇလႄႈ မၼ်းလိူတ်ႈၼႆႉ ၸဵပ်းတႄႉၸဵပ်းဝႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၵူၼ်းမႃးမူၺ်ႉ ၵူၼ်းမႃးၸၼ်ၶူၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈၸဵပ်းတႄႉၸဵပ်းဝႃႈ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၼူၵ်ႉႁုင်ႉလူင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၸဵပ်းၼႃႇ တၢၼ်ႇၶဝ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵွပ်ႈသင်လႄႈ မၼ်းၶၢမ်ႇၸဵပ်း ပုၼ်ႈတႃႇမၼ်းတေမီးဢသၢၵ်ႈမႂ်ႇၶႃႈ။ ဝၢႆးသေ မၼ်းဢဝ်ဢၼ်ၵဝ်ႇမၼ်း ဢွၵ်ႇပႅတ်ႈတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းယဝ်ႉၼႆ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵၢပ်ႇသူပ်းမႂ်ႇၶွင်မၼ်းဢွၵ်ႇမႃး ၼဵပ်ႉတိၼ်မၼ်းမႂ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ၶူၼ်မႂ်ႇမၼ်းဢွၵ်ႇမႃး မၼ်းဝိၼ်လႆႈသုင်သေၵဝ်ႇ လႅၼ်ႈလႅၼ်ႈသေမိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း။ ၼႂ်းၸူဝ်ႈတႃႇ ပေႃးဝႃႈ သတ်းပၢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ဢၵျၢင်ႉႁဝ်းၶႃႈ မဵဝ်းလႂ်သေဝႃႈ တီႈၵမ်းၵမ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၽိတ်းမေႃးၵၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇယွမ်းပုတ်ႈ ဢမ်ႇယွမ်းပဵၼ်ႇမၼ်းၵေႃႈၼႆၸိုင် ဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ မၼ်းတေတႅၵ်ႇၶႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈဢေႃႈ မၢင်ပွၵ်ႈ ဢၵျၢင်ႉၶွင်ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၵိူတ်ႇပႃးမႃး 30 ပီ 40 ပီ 50 ပီ မၼ်းတေပႅတ်ႈလႆႈယၢပ်ႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၶတ်းၸႂ်ပႅတ်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇတေလုမ်းလႃး ၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၶွင်ႁဝ်းၶႃႈဝႆႉၶႃႈ။ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းၶူပ်း မဵဝ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ တီႈႁဵတ်းႁႂ်ႈဢသၢၵ်ႈၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းၼၼ်ႉ ၸႂ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈဢၢင်ႈတေၵိၼ်မႃး 5 ပီ 10 ပီ 20 ပီ 30 ပီ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတေသိုပ်ႇၵိၼ်ယူႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးၼႆ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ဢသၢၵ်ႈၶွင်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းတေဢမ်ႇလိူဝ်သင်သေၸိူဝ်ႉသေမဵဝ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ တၢင်းႁဵတ်းတၢင်းသၢင်ႈ မဵဝ်းလႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ တီႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၵမ်းၵမ်း ၼႃႈတီႈၵၢၼ်ငၢၼ်းၶွင်ႁဝ်းၶႃႈ လႆႈလူမ်ႉလူင်းလႄႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈ ယင်းတိုၵ်ႉတေသိုပ်ႇႁဵတ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇယူႇတိၵ်းတိၵ်း ပေႃးဝႃႈၼႆၸိုင် ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ႁဝ်းၶႃႈတေဢမ်ႇလိူဝ်သင်ၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး တီႈယူႇတီႈသဝ်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မဵဝ်းလႂ်တီႈႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီဢဝ် မဵဝ်းလႂ်တီႈႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈပႅတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇလႆႈမူၼ်ႉမႄးတူၺ်း ဢသၢၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈၶႂ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈပီႈၼွင်ႉ တေမႄးတူဝ်မႄးၸႂ် ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈတေ ပုတ်ႈပဵၼ်ႇဢၵျၢင်ႉဢၼ်ၵဝ်ႇ ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈတေမီးဢသၢၵ်ႈဢၼ်မႂ်ႇ ႁႂ်ႈမၼ်းလီသေဢွၼ် ႁႂ်ႈမၼ်းတွၼ်းသေၵဝ်ႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းပႆႇတူၵ်းလိုၼ်းၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈယင်းတိုၵ်ႉမီးဢၶိင်ႇၽွင်းယၢမ်းယူႇၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ယွၼ်းႁႂ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽူႈယႂ်ႇမျၢတ်ႈသုင်သုတ်း ပၼ်တၢင်းလီမင်ႇၵလႃႇ ၼႂ်းၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေး ၼႂ်းၼႃႈတီႈၵၢၼ်ငၢၼ်း ၼႂ်းဢသၢၵ်ႈတၢၼ်းၶွင်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ဢိၵ်ႇပႃးတင်းၼႃႈႁိူၼ်းတႃယေးၶွင်ၶႃႈသေၵမ်းဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။